Nooksin wiibid. Da-wiibid eshkam naa nooksemagad. Da-nendam ga-naajtoon wiiba. Da-nendam aaniish nikeyaa. Gnabaj ga-naajtoon da-wiibid mwag mndaamin aknaak. Gnabaj ga-naajtoon da-wiibid kinoomaagegamgong. Pichin enji-wiisning an kinjigan. Bangii gii-naajkaamagad. Gnabaj ga-naajtoon da-wiibid chi-ekinoomaage-daabaaning. Da-naadmawaa Sam wiikbidood shkwaaj da-wiibid. Gii-kida ga-naadmaag wii-wiikbidood da benema. Gnabaj ga-naajtoon da-wiibid apii kenzia. Da-bzogeshin psin miikaansing. Miinwaa da-naajtoon owe nikeyaa. Gnabaj ga-naajtoon da-wiibid apii wiidookwag da-dwemaas. Gnabaj ga-naajtoon da-wiibid epiichi-maseyaa apii nbaa. Gnabaj ga-shkoz apii ni-mibtoowaa ning iw jibigan kakoonsing. Wegonesh giishpin geget naajtoowaa da-wiibid. Miinwaa gaawiin ga-mkaziin. Da-nendam niin aabdeg go wii-ganoonag iw owa wiibid aazheniins. Maage gnabaj da-babaamendaan pchinibna. Mii iw.